Изеннер прайзына, кем кӧрче пу кӧрігні. Мында мин чоохтап пирерге сағынчам андағ вебинарная комната теен ӱнетін программанаңар. Кем вебинарлар иртірче, ол тузаланча аймах-пасха оңдайларнаң, кӧзідімге алза, оларның пірсі Zoom, че Zoom-наңар сағам мин мында чоохтабаспын. Мағаа хынығ полған WordPress чіли пос оңдайынҷа постың сайтында чарир ни зе турғызып аларға, постың вебинарнай мындағ комнатазын чізе, Zoom-наң тастыхти. Вот пос оңдайынҷа, кӧзідімге алза, пу мына сайт, вот WordPress-тің кем ит полча сайттар, я, ол позының сайттарын ит поларға чарир. А вот вебинар андағ пар ни зе андағ оңдай. Мин тілеем-тілеем тихе Open Source теен оңдайынаң таап алғам, оон мындағ, орыстап чоохтаза, движок. BigBlueButton адалча. Я, ам кӧріңер, хайди ниме кирек, сыныстар мында кирек полып парған. Пу мин айғастаң пір неделя чи, ну, мин ӱзін сыныхтаам прай саринаң. Анаң мында ӱнетін кӧрігліг уроктар пар, видеоуроктар кӧр полар, чарир хайди аны прай турғызарға. Кӧріңер, мында нимезінең пу мағат, пу BigBlueButton, ну, минің кӧңніме, ол постың серверінде, серверінің ээзі полчазар, ол постың сайтында турғыс салза. Аны кӧзіт пирим. Мин сынап таа алғам, аны мына ӱнетін ал полғам, вебинарлар.ру, андағ доменнің ат тіпчелер, я, сайттарын ал полғам, я, анда турғыс салғам, вот, мына, пу минің сайтым. Ам кӧзідімге алза, пеер кірзе, я, мында ам кӧріп полар, хайди сынап тоғынча. Я, пу кирек. Пу вебинарнай комнатаның аты даа ол тоғынча. Мында пу кірҷең страницазы, я. Ну, кӧзідімге алза, мында хакастың курстарына парарға итсе, мин аны таңмалапчам, я. Мында нинҷе комната, ну, позының комнатазында пасчабыс стартха. Ам килчебіс, мында микрофонны, чоохтанар алнында микрофон тоғындырыбызарға кирек полар. А паштың кізіге сыныхтабызарға чарир, я, пір, ікі, ӱс, тӧрт. Я. И мындағ пу, оларның ниме, презентация чох. Кӧзідіглер презентациязы пар. Ну, соның саринда кӧрчезер мында пу. Мин кірдім, я, минің адым, я, мында пар чат. Чат, анаң ӱнетін пар ссылка, пу ссылка хоостыра кізілерге пеер алдыра хығыртып, я, парарға чарир пу комнатаға. И мындағ пар, мында нимезі пар. Кӧзідімге алза, пеер пасса, я, презентациялар кире сӱрерге чарир. Мында голосованиелер иртірерге чарир, мындағ хайдағ-да сурығлар хоостыра сыныхтарлар иртірерге чарир. Анаң паза ниме, кӧзідімге алза, ютубтағы пір, ниме, видеоны алза, анаң мында идӧк кӧзідерге чарир. Ам алдылар пір видео, кӧзідімге алза. Мында. Олар пістің кандидат өзі, я. Да. Мында. Ӱлесчең. Пу ссылканы алза, я. Ам аны пеер турғызыбысса. Да. Пірсі. Ол видео мында ойналча. Кӧрігҷілер аны кӧріп, аны кӧрчелер. Мында мындағ пар, анаң, ну, піс мында сағам презентация кире сӱрербіс. Ол мында плюс теен ниме дее пасса, я, мында ниме сыхпасча. Мин пасчам позымның компьютерімзер. Я, в общем-то, PDF форматы, хайди даа, PDF форматы кирерге кирек. Пу таңмалары сай полбазын дее. Мында пар аймах пастында кірдім. Пуны алып салза, презентацияны кӧрген кізілер постарына аны хубар поларға оңдайлығ поларлар. Аннаңар, аны таңмалап салза, ол презентацияны кӧріп киле хубар поларға. Кіріп парзын презентация. Так, мында. Хаттап. Вот, ну, мына салымыз чох. А, мына, я. Мына ол презентация пеер кірді, и кірген кізілер пу презентацияны хубар поларға чарир постха. Пеер пазып салза, ол постың компьютерінзер кире сӧк парча. Пу ӱгренҷілерге кирек полар. И анаң даа пу презентацияны страницалар хоостыра мында даа кӧзідіп аларға чарир. Чарир постың камеразын мында тоғындырарға, я. Мына камера. Чарир. Так, мында веб-камера. Мына, я. И ол веб-камера хоостыра мында фон таллап аларға чарир, хайди даа. Кӧзітчем мында, мына ол чахсы, я. И кӧзідім, я, за. Мында хайди даа фон алза. Ну, мына кӧзіт парча, я. Мына чарир. Мында мындағ кирек полза кӧрімге, я. Кӧзітчезің, кирек чох полза, мына алып саларға чарир. И кӧзітче, кӧрінче позы презентацияда, ана, пу пар, пу компьютерде хайдағ ма ниме полчатхан, я, постың компьютерде таллаҷаң пар. Прай пӱкӱр экран, я. Хайди даа алынҷа чардыхты, кӧзенекті кӧзідерге чарир мында. Пір ле кӧзенек алып, я, аны кӧзідерге чарир. Анзы мин ізім мағат кӧзідерге, анзы пірее программаның арчох тапчатса, я, аны ас полар, улуғ программа полар. Ну, я, аймах пасха мында кӧзенекті кӧзідерге чарир. Анаң мын пу нимені тоғындырыбысса, включить запись тіп нимені парза, мында пу вебинар иртчеткен, мында пазыл парча. Пу вебинар тегенде. Но мында парғатыным и чоохтазығ мына пасхан тоғын. Тек ізі піди веб-камера хоостыра ниме тіп, я, кіріп, а, мӱмкін, мынаң ноға-да минің нимем пазылых полған, а кемнің ағаа чох, что мынзы пазылбин халған. Мин чахсы піліп алам, мин ізін, пожалуйста, полған. Я, вот кӧрімге алза, арса піди, бізге кирек полған мында. Пу восстановить презентацию, презентацияны алып, бізге чарир кирек, я, анаң хатап аны кӧзідерге чарир. Презентация, ну, толдырам, прай кӧзідерге чарир. Чазы тартарға чарир. Амды хаңы мында пу пазы итчең мында. Чоғыл, таңбалирға кирек, кӧзідімге алза, а мин пу вебинар тоозыл парза, я, пу кире сӧкілген PDF форматында кӧрінерге халбас. Вот. Мынаң сыннаң кӧзідімге алза. Ну, халбинчатхан чізе. Мында толдыр экранға кӧзідімге кірібізерге чарир, постың нимезін мында. Чазырыбызарға чарир кӧрімге. Тоғындырыбызарға чарир кирек полза. Мында настройкалар пар, хайдағ настройкалар пу. Шрифттернің алыстысчатхан приложениелері, пу анимация, звуковой фильтр, микрофоны. Андағ нимеҷектерні мында чазирға чарир, ну, уведомлениелер, аймах пасха. Кем кірген, кем сығып алған, прай турғыс саларға чарир. Ну, и паза по сохранению данных пар. Тих. Мында прай турғыс саларға чарир. Веб-камера кӧзіділчеткен мында. По рабочий стол кӧрінер иді, индексчетсе, вот, по нимелері. Алтындағы кӧрчелерінде чарир. Чоохтанарға иткен кізіге хол кӧдіріп, я, ссылка постыра полза, мында сообщениелерде, анда кӧрче, кем хол кӧдірген. Паза мында хостыҷаңнар пар. Кӧзідімге алза, мында принимать пазарға чарир. Пазарға чарир, мында мышка оңай тур. Мында функция пар, пазарға чарир. Анаң ол пасчаң мында, мында пазарға чарир пу шрифтің, я, таллап ал килкімні. Пазарға чарир. Соответственно, Пазарға чарир. Пазарға чарир. Аймах пасха сырлар, ӱннер табылар мындағ. Ниме пар мында? Ӱннер. Ӱннер. Таллап аларға чарир. Но че пу хосталған нимелерні ары-пеер тартып, хайди-да хуб сӱрерге, ну, кӧзідібізерге чізе, андағ функциязы чоғыл. Ну, правильно чазыбысса, пеер пазып чӧрзер. Паза даа мында толдыра тузаландырығларны мин таппаам. Кӧрерге чарир паза пу интернет палғалза, хайди синде мағат тоғынча, чох, правильно сыпар. Ну, мына вот, мындағ пӧлік нимес, чоох. Чоох полды минің пу вебинар. Тізең ара, че, кӧріңер, ниме, пу вебинарный комнатаны тузазы полза, аны пазох ниме. Тоозарға итсем, я, «закончить конференцию» тиң таңмаға пазыбысса, пу конференцияны тоозылар, и мында кӧрібізерге чарир хайди-да отчет пар, я, отчет кирек пе, кирек чоғыл ба. Аны кемге-де чаза кирек тее полар, я. Нинҷе кізі мында хол кӧдірген, я, хайди ӱннер, я, ӱн пирістіг полған, я, садаң. Нинҷе тус ирткен, прай чоох-чаах, нинҷе минута пазылған, хайди-да мында. Ниме пар, ниме тузазын тыңда. Папугин халған. Ну, андағ ниме пар. Амды, мындыр айдынзы, пая пазылған нимелернің кӧрімі мында сыхтирға кирек, но мин пу сыныхтағ мындағ нимені иткен полғам, нинҷе-нинҷе. Кӧріңер, я, и мыны кӧріңер. Мында пар, пу кӧрімнернің ӱс статузы пар. Мыны публичный пазыбысса, ол прайзына кӧрінер. А пу личный полза, мында ол иртірген кізіге чалай пір, пірдее саны кӧрбес иберге. Ӱс статус тіп. Ну, мыны алза, кемге-де ызыбызарға чарир, я, электронный почта чанына ызыбысса, мыны сыныхтаан полған, я, мына ызыл парған ниме, и мыны чарир кӧзідімге алза. Аны браузерде. Вот, я, например. Неудобно. Видео. Ол видеоны мында кӧрерге чарир. Я, ну, хубар полар, хубар полар пусха. Мындағ видео хайди-да. Мындағ хабар нимес тіп пір. Я, пір сӧснең чоохтаза, кӧрерге иткен кізіге мындағ кӧрҷең чолын пирзе, ссылканы пирзе, аны кӧріп аларға чарир андағ кізіге, пирген кізіге. А, андағ мындағ ба. Мына пу записьтер мына сых килді. Пу халған чыл пасха ниме. Я. Мында пу админкада пар настройкалар, аны итпізерге чарир, но сервернің мында нинҷе комната пар, прай кӧрерге чарир. Не записи сервера, хайдағ сервернің пасха нимелерін прай мында чарир, че, я, сайттың настройкаларын кӧзідерге алза. Ну, аймах пасха нимелерін чарир мында кӧрдірерге. Комнаталарның хайди тузаланҷаң, прай. Анда таңмаҷахтар пар. Ну, сірер кӧрер, хайди тоғынчатхан. Тикке тибіс. Мындағ пу система. Я. BigBlueButton. А дальше. Окей. Ам кӧріңер. Аны турғызар ӱчӱн, мин мыны, вот, позы хайда не пер алдыра. Аны турғызар ӱчӱн, ну, ниме кирек? Серверде, ну, тіпчелер облачный сервер, андағ оңдай пар, я, облакада. Мин ал полғам ниме, webinarlar.ru, минетін, доменный сайт ат, минетін ал полғам, и андар кирек хондырғам. Но мындағ олаңай виртуальный хостингті саларға итсер, ол сідігіс, аннаңар аларға кирек облакадағы пу VPS сервер теен ниме. VPS сервернің ниме алза, анда тол сідер. Аның палығлары, мында VPS сервер, мында 55 салковайдаң, мин мыны ал полғам, 55 салковайдаң пір кӱнде тӧлеҷең 150 кізіге читіре, вебинарный комнатада мында иртірбес чарир. А прай серверде 200-300 кізі минер. Мына пу сервер, пу серверде 300 кізіге пу сідер, список, вот, список мында парча, я. Сідер. Аккаунт, ну, мында интеграция через API ключи. Пу API ключ, мин аны ит кӧрерге сағынғам, позы мына пу Moodle теен ӱгредігліг проектха, ну, тың палғалыстыр, сынап чоохтаза, хайдағ ниме тудынарға. Ну, пірсін, ну, вот, мында пу Big Blue Button аларға итсе, мында пу программаны, пу вебинарный комнатаны аларға итсе, тузаланарға кирек пу VPS сервернің вебинарына. Ну, вот, піди хысхаҷахти пу Big Blue Button-ға сыныхтығ оңдайын кӧрдім, кӧрдім мин аны. Но, сынап чоохтаза, кӧріңер, сервернің ахчазы саринаң саназа, я. Мында пу 55 салковай кӱнде, я, айда 1680 салковай сых парча турар пу сервернің тӧлеҷі. Мынаң пу вебинарларның ӱчӱн тӧлепчем, я. Ол даа сых парча. Мында мин ещё хостинг пар, ну, 68 салковай пір кӱнде. Пу прай сайттарны тудырчам. Сервер 55 салковай. Мына мындағ палығлар. Ну, кӧзідімге алза, тиңнестір, Zoom-наң тиңнестір алза. Zoom-наң пӱӱнгі кӱнде, сынапчам, когда позы Zoom-ны мағат проект. И мында алза, Zoom-наң ал поларға чарир 140, ну, 150 доллар пір чылға. Пір чылға алай ба 14 доллар пір айға. Че Zoom-наң мында нимелері айға артых. Мин сынапчам, оңдайлары. Мынаңар тиңнестір алза, ахча саринаң кӧр алза, сағам пу Big Blue Button-ға кирек пу сервер, я, постың сайтын идерче. Че мин мыны чоохтазарға сағынчам, анда чарир оларның нимезін тузаланарға. Постың мына сервер албин, я, пу демо-версияны парза. Ну, в общем, пу Blue Button-ны тузаланарға чарир тикке. Пір дее ахча тӧлебин. Я, че анда пар алынҷа, алынҷа регистрация иртірерге кирек полар, правильно. Мынызының анзын кӧр, баға даа анзы. Кӧзідімге алза, Zoom-да мында тикке планда кізінің 40 минута полар, я, 40 минутадаң азыра. Анда пазох тус пирбестер, тикке пазох чоохтапчам. И 100 кізіге читіре мында тик планы даа полар, я. Пу Билбаттың мында пір сала пасхарах. Тикке поларға чарир мында. И анда тузаланарға чарир, мисал ӱчӱн, кім-де. Аны тузаланзаң даа, я. Zoom-наң ахча саринаң, ахча чох саринаң алза, тың на хомай нимес тіп санапчам. Ол тикке программада. Ол хати чох тіпчем. Тикке варианты піле Билбаттың, андағ Zoom-наң хомай нимес. Тиңней турча тирге чарир. Че ахча саринаң алза, Zoom, конечно, мындағы функциялар хайдағ артых. Ана піди ӱлестім позымның улуғ нимес опыдымнаң, я, хайди пу вебинар теманы на серверде турғыс, я, мында. Файл менеджер, файл менеджер, я, да, кӧргізер, я, мына программалар Билбаттың. В общем, пу движоктарны пу кӧргізер, программа тузаланза. И мында кем чахсы пілче, алызығлар итіп, тоғынарға чарир. Че, мин мына сағынчам позымның чооғымны тоозарға, алғыс ползын кем пу киректі кӧрген, я, хакас тілінең хоостыра вебинарлар. Хакас тілінең тастыхти вебинарлар идерге сағынчатханнарзар, мин сағынчам, пу проект хомай нимес, тикке проект, я. Че, алғыс ползын прайларына, кем пу кӧрген. Мин чооғымны тоосчам.